Verità, te conto. Sempre Pierino a scola e el maestro el fa: "Oggi vi voglio far ragionare. Come fa un buco stare dentro a tre buchi? No, stare dentro a un buco." Tuti quanti lì che i pensa, salta fora la seciona: "Io maestro, un buco dentro un altro buco." "Brava Marisa", el ghe ga dito. "Brava, brava. Alziamo un po' l'asticella. Tre buchi dentro un buco." Tuti quanti se varda. Sempre la Marisa: "Dime", el ghe ga dito. "Tre buchi dentro un buco." "Brava Marisa." E Pierino che xe in fondo. "Ah, lasa stare, no te si gnanca bon ligarte le scarpe. Alziamo l'asticella. Come fanno cinque buchi star dentro un buco?" E Marisa sempre cusì: "Cinque buchi." E Pierino che se sbrasa. "Lasa stare, no te si gnanca bon ligarte le scarpe." Insoma, l'è là che tra i brasi. "Dime, dai, dime." "Volevo chiedere, visto anca la Marisa che xe veramente brava, come che se fa a metere 10 buchi dentro un buco?" Conta che rece, ma... No, Marisa, Paola, Marco, Gino e Pierino l'è in fondo. "Gnente, Pierino." "Gnente", el ga dito, "mi pensava de metere un flauto su par el culo a Marisa." Bela questa.